Bwanan Kiribati iroun Memen Mboi Kawai. E a tia te Botaki ni Mwakuri ibukin te Mauri ao Katoki Aoraki ni katabwena waakinan te iti n totoko n te COVID-19 ae te Pfizer nakoia ataei ake man 5 nakon 11 te ririki n te reirei ae te Rurubao Primary School ngkoananoa. E taku te program manager ae Tiakireke Takabiri nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa e mano raoi te iti aio ao te Rurubao Primary ngaia te moan reirei iaon Tarawa Teinainano ni katabwena te iti aio nakoia ana ataei. A tia ni kabutaki booma ke forms nakoia kaaro ibukin kariaiakan itinakiia ataei. Ni moa man te wiiki aio ao e na waaki ana tiim te Mauri ao Katoki Aoraki ni kawari moanrinan n reirei iaon Tarawa Teinainano ibukin anganakiia ataein te reirei te iti n totoko aio, imwina Tarawa Ieta n raonaki ma abamwakoro ni Kiribati ake tabeua. E karabwarabwa te Botaki ni Mwakuri ibukin te Mauri ao Katoki Aoraki nakon te tautaeka n New Zealand ibukin ana mwane ni buoka, te Botaki ni Kuakua n te Aonnaba ke te WHO, te UNICEF ao te tautaeka ni Kiribati ibukin aia boutoka. E a tia te Kaibangaki Uraura i Kiribati n anga nako te mwane n ibuobuoki nakoia 11 aine ake akea buia, a aki mwakuri ao n tiku ma natiia aika uarereke ke taian single mothers. Aio te buoka ae boou i aan aba te COVID-19. E taku te rongorongo man te Kaibangaki Uraura bwa e taku te tia koroboki ni kabuta ae Tefiu Kanono bwa imwin te ukeuke ke te survey are e a tia ni karaoaki ni moan te ririki aio i aan auti ni maeka nakoia aine iaon Betio ma Teinainano ao e oti bwa a rawata aika a reke ma e karako aika a pass. Iai riki single mothers ake a kantaningaki bwa a na nikiri mwin beeban aia kakoaua nakon te Kiribati Red Cross i Betio ibukin kabwatana bwa a tau n anganaki te buoka ae bon tau aio. A kantaningaki single mothers aikai bwa a na karikirakea te buoka are a tia n anganaki bwa e aonga ni bubura man rikirake n te tai ae maan. E a tia te Botaki n Aine iaon Nikunau ae Tari Manutamu ni karaoa bukamaruan aia bong aine n te aonnaba. E ribootinna te IC Tabiru Kekei ae Buangui Maston nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa kanoan te bong anne bon te kaitiaki irouia aine inanon ao i tinanikun te mwaneaba, te kauaba iaon buburan uanikai aika te bwaukin ao te bwabwaia, kabonakoan aia karaobwai aine, maroro mairouia iruwa ao tabeua riki. Iruwan te bukamaru anne bon te meea, te kiraaka, kautun aaro aika kakaokoro, taan reirei ao tabeman riki. Rongorongon te Betebeke. A waaki ngkai taan tararua te rau iaon Papua New Guinea n taratara te mwakoro ae Porgera imwin te kanganga are e riki are a mate iai niman aomata ao ni kaikoakiia aika mwaiti. E taku te komanta ni bureitiman n te mwakoro ae Enga ae George Kakas bwa a tia kaain te baronga ae te Haivela n ikotaki ma kaain te baronga ae te Ebe Kabi ao ni kaitaraia kaain te kaawa ae Kairiki. E taku teuaio bwa i aon kawaina n otinako oin bukin te kanganga aio. E na tauraoi te kowana i Papua New Guinea meang ae Gary Juffa n tei n te bowi ni kaitara tenua bukinana n angabwai mairoun kaitarana ae Jean Eparo Bakop inanon tain waakin te rinerine. E ribootinna te newspaper ae te National bwa e karaoaki aio imwin kaotinakoan te kauoua ni bukibuki iaon onoua kairuana ao aki karaoan raoi tabena n raonaki ma aua bukinana ni karaoa te angabwai n tangira i tinanikun te tua. A na tauraoi bukinan Juffa aika tenua aikai n ongoraeaki n te bowi ni Maati 27. A tia aobitia mai American Samoa ni kawara Samoa ibukin karikirakean aia waaki ni katitam. Aio are kaineti ma karikirakean te maroro ae uki nako iaon bwaai n iokinibwai, katanan te aba ao karaoan tuua. N ana rongorongo te tautaeka n Samoa ao e taku bwa e boboto te maroro are karaoaki n te wiiki aei iaon tabeaianga n aron karokoan drugs aika tabu roroko, kairuan rongorongon bwaai ao keraken iokinibwaian kaako aika kewe ke taian fake ao bwain aoraki. Rongorongon aonnaba. E a tia ana Beretitenti Amerika ae Joe Biden n taekinna bwa e na karaoi bwaai ni kabane Amerika ake a kainnanoaki ibukin kanakoraoan aia waaki bangke mai mwin kanganga ake a tia n riki ake a karika te maaku irouia te botannaomata. E kanakoi ana maroro Biden aikai imwin kanakoan ana buoka Amerika nakon te Silicon Valley Bank ao te Signature Bank ake a ribootinaki bwa a rotaki ke ni buti iaon te ruuti n te wiiki ae nako. E waaki ngkai Amerika ni kataia ni katokiia aomata man butan aia mwane man bangke aikai imwin rotakin te Silicon Valley Bank man korakoran te buu mwane. E taku n ana taeka ni karaunano Biden bwa a riai te botannaomata n rau ao n aki nako nanoia bwa a bon teimatoa ni buti raoi ao ni marurung taiani bangke. E taku bwa aomata ao bitineti ake a karin mwane n te SVB, te ka-16 ni bubura ni bangke iaon Amerika, a na kona n reke nakoia aia mwane ni moa ma ngkoananoa. A tia taan kairiri man aaba aika Amerika, Buritan ao Aotiteria ni kaotinakoi rongorongon te boraraoi ni kamanomano ae te AUKUS Security Pact. Teuana kanoan te boraraoi aio bon karekean taian submarine ke nuclear power submarines nakon Aotiteria. A rarangai kanoan te boraraoi aio taan kairiri aika Rishi Sunak mai Buritan, Joe Biden mai Amerika ao Anthony Albanese mai Aotiteria ni kaitiboia n ana matabaiawa ni buaka Amerika iaon San Diego, California. E kamatoaki bwa ana kambana Buritan ae te Rolls-Royce ngaia are e na karaoi submarine ike e na karekei iai aia mwakuri ngaa ma ngaa aomata. Oin karikan te boraraoi ae te 2021 AUKUS Pact bon ibukin kaitaraan ana waaki Tiaina n te aono ae te Indo-Pacific. Ao e a tia Beretitenti Joe Biden ni kariaia waakinan te karikirake iaon Alaska, are e boboto iaon kenakin te oera ma te gas, te karikirake are e korakora ngkai kaitarakina irouia taan boutoka te environment. E taku te kambana are e na waakina te karikirake aio bwa e na kona ni karekei mwakuri aika bati, ao ni buoka naba aia karekemwane kaain te tabo aio. Ma te karikirake aio ae e na kona 8 te birion te taara te kabanemwane iai, e a tia ni kaitaraaki n taiani kaotinano ao totoko nako iai ake e toka iaon Facebook ao bwaai n reitaki riki tabeua n te internet. A tangiria taani kaitaraa te karikirake aio bwa e na riai n aki waakinaki ngkai e na korakora ana urubwai nakon te environment ao maiuia maan n te tabo aio. Ao akanne rongorongo man Bwanan Kiribati.